ঠিক নে? ঠিক দে, তো বউ লই লই ঘুরর, মা-বাফ ছারি দিয়স। বউয়ে ফেঁত গরি উঢিলে তুই তাত বডি ফেলাই যাইল্লা দইয়ুস। আর দইয়ুস لا يدخل الجنة, হনো দইয়ুস বিয়াস্তত যাইতো ন। যেগুন বউঅর ফরামর্শ ছাড়া হাঁইট ন বারা, উন উগ্গুয়া বিয়াস্তত যাইতো ন। খাজা গরিবে নওয়াজ ছোডো বেলায় মা-বাফ আরাই ফেলাইয়ে। মা-বাফ গেইয়ে গই, আঁর নবীয়ে হদ্দে, هما جنتك ونارك। মা-বাফ বিয়াস্ত, মা-বাফ দোজক। যে মা-বাফর ইজ্জত গরিবো তে জান্নাতি, আর বেইজ্জত গইল্লে জাহান্নামি। আঁর রসুলর এক সাহাবিয়ে হদ্দে, ইয়া রসুলাল্লাহ, আঁত্তে মনে হদ্দে জান্নাতর চৌহডর মইধ্যে চুমা দিবাল্লাই। আঁর নবীয়ে হদ্দে, জান্নাতত এহন যা ফইত্তো ন, যাই মাত্র তুঁই মা-বাফর কদমর মইধ্যে সিজদা, চুমা দঅ গই, আল্লাহর জান্নাতের চৌকাঠে চুমা হয়ে যাবে। মা-বাফর কদমত যাইয়েরে কি দিতো হইল দে? চুমা। ইয়া এক্কানা সালাম গরিত ন ফারির ভাই মা-বাফরে। শিরিক হদ্দে, শিরিক হদ্দে। হদ্দে কিয়া? হদ্দে উইত অইয়ে দে। এইসব। উইত অইয়ে দে বলে শিরিক অইয়ে দে। রসুলে পাকে হদ্দে চুমা দিবাল্লাই। তো হল্লা ইবা বদর লাই আইস্সুম না? আরে বেআক্কল মানুষ, উনরে হন বেআক্কলে জর্ম দিয়ে আঁই বুঝির ন আইয়ির। রসুলে পাকে হদ্দে মা-বাফর কদমত কি দঅ? চুমা দঅ, তো চুমা দিলে হল্লা ইবা হডে সরকার? এডে লাই আইবে না? الجنة تحت أقدام أمهاتكم। আঁর নবীয়ে হদ্দে, জান্নাত তোঁয়ার মার কদমত। এক্কান বড় গরি হঅ না। একবার মহব্বতর নজরে চাইয়ো দে, النظر إلى وجه الوالدين। 10 লাখ টিঁয়া হজ গরি আইস্সস, কবুল অয় ন অয় সন্দেহ আছে। কিয়া? টাকার মইধ্যে হারামের ফইসাও তাইত্তারে, মারোটি টিঁয়া তাইত্তারে। ঠিক নে? হদ্দে হনো মানুষ যদি মহব্বত গরি, হনো ফুয়ায়ে যদি মা-বাবর চেয়ারা চাইয়ে দে অয়, এক্কান কবুল অইয়ে দেইল্লা এক্কান হজর সওয়াব ফুয়া ইবারে দি ফেলাইয়ে, হইলে হদ্দে আল্লাহর পিয়ারা মাহবুব নবী সালামর উত্তর দিয়, খাজা গরিবে নওয়াজ, তুঁই যে 20 বছর ফিরের বাড়িত থাই যাইবা গেইয়ো, আর বাদবাকি জিন্দেগি ইয়ান নবীর রওজার মোবারকর মইধ্যে কাডাই দিবাল্লাই মনে ইস্তির গরিবো। নয়, নয়, এডে যেত্তর মদিনার বাত্তি জ্বলের, যেডে বড় বাত্তি জ্বলের, এডে আর মোমবাত্তির দরকার নাই। বাত্তি যেডে ন জ্বলের, তুঁই যাইয়েরে এডে বাত্তি জ্বলঅ। اذهب إلى الهند। তুঁই ভারতর জবিনর মইধ্যে যঅ গই, আঁই তোঁয়ারে আজীবনের রাজা বানিয়ে দিলাম। তইলে খাজা গরিবে নওয়াজ এডে আইস্সে দে ন, এডে মদিনার রসুলে ফাডাইয়ে দে। আইয়েরে বউত হষ্ট, বউত কিছুর সাধনা গরা ফইর্গে। ফতে ফতে বউত আল্লাহর অলির, দাতা গঞ্জ বক্স লাহুরি রহমতুল্লাহ আলাই লাহুরত মাজারর এডে প্রায় 6 মাস তাইক্কে, গেইট তুইল্লে আল্লাহর অলির লই দেহা গইর্গে রওজা মোবারকত। এত্তুন আইয়েরে ভারতর বর্ডারত ঢুইক্কে। ঢুকিয়েরে এডে 20-22 জন ধর না, মতান্তর। বর্ডারর মইধ্যে বর্ডার গার্ড নাই নে? এক্কান বড় গরি হঅ না। বর্ডার গার্ড আছে। আঁরা তসবি লই ঘুরিলে হাম অইতো ন ভাই। ইরানর ঢুকে জিনিস হদুয়া এইল্লা ন বানাইলে আজি মুসলমানত্তে বেধর্মীর আতত সইদা মারা ফইত্তো। উন ন মাতর কা? ইয়াল্লাই ইরানর মতো ব্যক্তি এ মুসলমানর ভিতরে যদি ন থাইকতো, আঁরা বেগ্গুনর হানত ধরি তুলিতো আর বুয়াইতো দে। আল্লাহ মুসলমানর ইমানি জলওয়া আল্লাহ নসিব গরক। এডে ইরানরে হনো শিয়া হিসাবে মারের দে ন, মুসলমান ধুনের দে। অইছে হঅন নি? অইছে হঅন নি? ইতারা যাতে মুসলমানরে দমাই ফেলাইবাল্লাই। আঁরাত্তে মোনাফেক হদুয়া মুসলমান আবার ন আছে? এ রাষ্ট্র আর হদুয়া মুসলিম কান্ট্রি, আমেরিকারে জাগা দিয়ে দেইল্লে মোনাফেক হদুয়া নাই নে? তই এগুনেই বেইমানি গরিবো দে, উন আর দ্বিতীয় দজ্জাল। ইয়াল্লাই নাসারাত্তো কিয়রে ধুনর দে শুধু? যেহর ইতারে ধুনর দে, রাইতর ঘুম আরাম গরে, ইয়াকা দুঁরর। অইছো? ইয়াকা বাফ বাফ গরি দুঁরর। এডে তসবি লই দুঁরি লইতো ন, জিনিস লাইবো দে এহন। জমানা যেইল্লা জিনিসও এইল্লা নইলে হাম অইতো ন। অইছো? ন মাতর কা উন? জিনিস লাইবো, জিনিস নইলে হাম অইতো ন, জিনিস লাইবো। যুগ যেইল্লা চলের জিনিসও এইল্লা অইলে অদে অদে তুই কাফেররে নত গরাইত ফারিবি দে। ইয়ার সুর নরম অই গেইয়ে দে না, এ ট্রাম্পর না দরমের? অইছে হঅন নি? এ ট্রাম্পর না দরমের সুর কি অইয়ে? নরম অইয়ে। দেখের দে, মনে গইর্গিল দে ইবাত্তে কিচ্ছু নাই বুলি। হে রে বাফ রে বাফ। এক্কো মাইর দের দে বেগ্গুন আলুয়া বানাইয়ে। আলুয়া বানাইয়ে দে ন, ইতারে যে জাগা দিয়ে ইতু দে উল্ডা ফিডা হার দে। আঁরারে হনে হইয়ে, মনে গইর্গি দে ইতারে ধরিয়েরে আঁরা বাঁচি থাইক্কুম বুলি দে, উল্ডা আঁরারে ধুনের দে। আহা, মুসলমান অইলে এইল্লা অয়া ফরিবো। যুগর লই তাল মিলাই জিনিস এগুন অদে অদে লাগা ফরিবো। তইলে আইয়ন। খাজা গরিবে নওয়াজ, তরাতরি লাগাই সরি যঅ, মুরুব্বি অক্কলে ন দেখের। ইতারা সোজা মানুষ দে, ইতারা থিয়াই থাইকতে গিয়ে দে। এইল্লা আঁরা অইক্কে দইন মিক্কা গেইয়ে দে, ক্যামেরা আলারে ডাইরেক্ট আঁছার মাইর্গে দে হাঁদত্তুন লইয়রে। হদ্দে তুত্তে জিনিস এগুন লাইগদো ন হুজুরল্লা দে। আচ্ছা যাক, ইক্কা খেয়াল গরন, দরকারি বিষয়। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাই বর্ডারত ঢুইক্কে না? দারোয়ান হদুয়া নাই নে, বর্ডার গার্ডেরি? হ মা, এগুনে হদ্দে দাড়িয়ে টাড়িয়ে তো দেইদ্দে মুসলমান দরবেশে ঢুইক্কে লার। উনরে দেইদ্দে দাড়িয়ে টাড়িয়ে মুসলমান। অনরা হত্তুন আইস্যোন দে? হদে আঁরা মদিনাত্তুন আইস্যি দে। কিঅল্লাই? হদে ইসলাম ফসার গরিবাল্লাই। হদে উদ্দেশ্য কি? হদে গাছ ফুজা, বাঁশ ফুজা, লতা ফুজা, সুজ্জো ফুজা, বেগ্গুন ছারো। আল্লাহ আছে দে ইবারে বিশ্বাস গরো, নুরুন্নবী মদিনার সুর্য অইয়ে দে ইবারে কবুল গরো, কাবা ইয়ানরে বুকত ধরো, বড় গরি হঅ। তারা হদে আরেক মুসিবত। এগুনরে যদি জাগা দি ছঅরি উদ্দা জাগা ফরিবো। অইসে হঅন নি? শেষ ফয্যায় কি গইল্লো? হদে বা এডে মুসলমান থাকিবার জাগা ন। তহন থাইবো দে হদে এডে রাজা বাচ্চার উট লুডে দে, ঘোঁড়া লুডে দে। আস্তাবলখানা ইয়ানত। খাজা গরিবে নওয়াজ হদে ই রাইত্তান থাকিনি, তারফরে যিক্কা মনে হয় এক মিক্কা যাইয়ুম গই। যিক্কা মনে হয় এক মিক্কা, আজি রাইত্তান থাকিবার এক্কানা কি দঅ? সুযোগ দঅ। মানে মানুষ তো গাট্টারা মানুষ। মুসলমানর হনো জাগা নাই এডে। যঅ গই। এডে বাদশার উট এবং ঘোড়া লুডে দে। তো অলি আল্লার জবান ইয়ান খোদার জবান। অইসে হঅন নি? ওয়া বাসরুহুল্লাযী ইয়াবসুরু বিহি। অলি আল্লার চোখ ইবা খোদার কুদরতর চোখ। ওয়া ইয়ানসুরুনা আউলিয়াহুম। যে টাইমত যিয়ান দেখা ফরে, এই টাইমত ইয়ান দেখাই ফেলাইবো। হদে থাইন ন ফারিগুম, হদে ন ফারিবে। থাইন ন ফারিগুম, ন ফারিবে। এডে কি গরে দে, হদে বাচ্চার উট ঘোড়া লুডে দে। লুডে দে না, হদে লুডে দে, লুডে দে না, লুডে দে। খাজা গরিবে নওয়াজ হদে লুডে দে, তে লুডনত থক। বড় গরি হঅ। দলিল নঅ? অ বাই, এগুন তে দূর হইয়েরে গেইয়ে গই। ফজর অইয়ে দে, বেগ্গুন লুডি গেইয়ে গই। উডের না? অলি আল্লার জবান, ইয়ান দলিল তো। বড় গরি হঅ। আরেক্কানা বড় গরি হঅ না। লুডি লইয়ে। বর্ডার গার্ড বেগ্গুন দলা অইয়েরে, ওডা, ইয়া তো উল্টা অইয়ে। এদুঅ শত শত উট ঘোড়া যেডে লুডি গেইয়ে গই, তইলে আঁরারে লুডাইতে এক সময় লাইগদো ন। ইয়া কি গরিবি? দরবেশর হাছে যাইবি না দেশর রাজার হাছে যাইবি? হদে দরবেশর হাছে যাইত ফাইত্তাম ন। যে কুনো কলত বাজি যাইয়ুম গই। যিবা উটর আগা লুডাই ফেলাইয়ে, তইলে আঁরারে লুডাইতে দেরি অইতো ন। আগে জাগাত যাই ফরামর্শ লই। তইলে এই জমানাত যিবা রাইজ্জো চালাইতো ইবার নাম ফিত্তরাজ। এই যে ন মাতর কা? ইবার নাম কি? বেগ্গুনে দলা বান্ধি যাই ফিত্তরাজর হাছে গেইয়ে, "অ ফিত্তরাজ, নমস্কার।" ইবা হদে, "কি দরকার? তোরা জাগা ছারি এডে কিল্লা আইস্যোস দে?" হদে আইস্যি দে, মুসলমান দরবেশ উগ্গুয়া আইয়েরে আঁরার উট ঘোড়া বেগ্গুন লুডাই ফেলাইয়ে, ইবা থাইকতো চাইয়িল, আঁরা থাইকতাম ন দি। এহন হইদ্দে এডে বাচ্চার উট ঘোড়া লুডে দে, ইবা হদে লুডে দে না, হদে লুডনত থাকে, থাকত বাজাই দি গেইয়ে গই। ইবা দেশ চালা দে মানুষ নঅ না। ফিত্তরাজও চালাক তো। ইবা হদে ইবা তো খুশির সম্বাদ ন। ইবা অশোভনীয় সংকেত। তরাতরি কি গইল্লো, কি গইল্লো, কি গইল্লো? ফিত্তরাজর মা আছিল দে গণক। এই যে ন মাতর কা? খোদা বড়। ফিত্তরাজর মা আছিল দে গণক, ফিত্তরাজে দিয়ে দুঁর ঘরত। অ মা, হদে কি? হন দরবেশ হদু আই বলে উট ঘোড়া লুডাই ফেলাইয়ে, দেশত তো খরাবি অবস্থা দেখি। উগ্গুয়া মাইচর দিয়া জ্বালাইয়ে গোডা দেশ জ্বালাই ফেলাইত ফারিবো। এক্কানা গনি চঅ, কি অইয়ে নঅ, কি অইয়ে নঅ, উট ঘোড়া বলে শত শত উট ঘোড়া লুডি লইয়ে দে। মায়ে কি গইরগে, এনে এনে দুরত মেডি আঁকা শুরু গইল্লো, মাডির বইন্দা আঁকের। অ মা, কিছু ফাইয়ো না? হদে ফাই অ ফুত। তুঁই যে মানুষচুনরে হালকা মনে গইত্তে লাইগ্গো, দারি-টারি অলা উজুর মনে গইত্তে লাইগ্গো, হালকা মনে ন গইরগো। আঁই মায়ে চোগে দেখিদ্দে গোডা এত বড় মহাভারত খাজা গরিবে নওয়াজর আতর তাল্লুয়া চোগে দেখা যার। দইন মিক্কার উজুর উগ্গুয়া ফাঅল্লা, আঁই ইদানিং ফেসবুকর মইধ্যে দেইখদে, মিডিয়ার ভাই অল। মনে অর দে, হনো ওয়াবি নি হনো লাইন কাটি দিল দে। হ্যাঁ, গালাগালি। অয়। গিয়া গরি দে চঅ না, ওই রিমিট গরি গিয়া ন চলের না, জেনারেটর। তোঁয়ারা যে দায়িত্ব, যে যিয়ানত আছো, বেগ্গুন দায়িত্ব ফালন গরন। কমিটির ভাই অল অনুরোধ গরি, এত সুন্দর মাহফিল সাজাইয়োন, ডিসিপ্লিনান সুন্দর রাখো ভাই। দেইখতে যেন গম লাগে, ভালো লাগে। তই দইন মিক্কার উজুর, মনে অর দে লইঙ্গা অইবো। নামও রেজবি এক্কান এরদি লাগাই দিয়ে। রেজবি ন, ইবা গজবি। অইসে হঅন নি? রেজবি ন, ইবা আঁরার এনে সুন্নির ভেশ ধইরগে দে, লেবেলে সিরাফ, মাল শরাফ। অইসে হঅন নি? লেবেলে মাল হাইয়েরে বুঝিত ফারিবো, বউরে মা ডাকের না নানি ডাকের। লইঙ্গা মনে অর দে ওইক্কা উজুর উগ্গুয়া অয়। শুধু আল্লার অলির মাহফিলত আইলে অলি আল্লার বিরুদ্ধে যেনে এনে ঘুরাই ঘারাই অলি আল্লার বিরুদ্ধে হতা আই যাইবো। হেসব ভুল অর ন হনো? ইয়া ভুল অইতো ন। ইয়া ইদানি উগ্গুয়া হযরত কেবলা গাউসুল আজম মাইজভান্ডারির কালাম উগ্গুয়া লইয়েরে। জানলে কি আর করতাম গুনাহ বাবা মৌলানা, না জানিয়া ভুল করেছি ক্ষমা করো না। ইবা লইয়েরে টাইনতে টাইনতে দেই দে আঁরারে কাফের ফইয্যোন্ত বানাই ফেলাইয়ে। যে উন্নি ইতো কাফের, যে গাইয়ে ইতো কাফের। আস্তাগফিরুল্লাহাল আজিম। তইলে আঁরার সুন্নি জামাতর নক্ষত্র আল্লামা আবুল কাসেম নুরি, মাদ্দাজিল্লুল আলী, ইবা যে উগ্গুয়া কালাম ফইল্লো ভান্ডারির, অইসে হঅন নি? হ্যাঁ? কান্দাইও না ও ভান্ডারি। অইসে হঅ না? কান্দাইও না ও ভান্ডারি, ডেকে নাও আমায়। কিছু চাই না, শুধুমাত্র তোমায় আমি চাই। ইবা কিছু ন চাইয়েরে ডাইরেক্ট ভান্ডারির হাছে এক্কান আরজু গরি গিয়ে, ঠিক নে? তইলে ইয়ানও তো কুফরি অইয়ে তোঁয়ার হতা অনুফাতে। আঁরার জামিয়ার জয়নুল আবেদীন আল কাদেরী, শিক্ষক, স্কলার বর্তমান যুগের, ইবায়ে হইয়ে দে, মুর্শিদ তৈয়ব শাহ, তুমি তারানেওয়ালা, তুমি বাঁচানেওয়ালা। হয় না? তে ইবাও তো কুফুরি অইয়ে, তের হতা অনুপাতে। অইসে হঅন নি? ওবা রোহিঙ্গা হুজুর, অনরে হইদ্দি, ভালা গরি খিয়াল গরন। অনে ভান্ডারির কালাম উগ্গা লইয়েরে যে এন টানা টাইনতে লাইগ্গো দে। ইয়াদে ইদানিং রসুলরে লাম্বা গরি সালাম দের দে, এডে লেজ উগ্গা গলাই দিয়ে। অইসে হঅন নি? আশেক অক্কলে রসুলরে হতন সালাম দিবো, হনো লিমিট আছে না? কইলজা ফুরাই, অন্তর ফুরাই, রুহ খুশি অয় দে, অন্তরর কলিজা ঠান্ডা অয় দে এইল্লা গরি নবীরে সালাম ন দিবো না? ইয়াডে বেশ হর, এডে লক্কা উগ্গা মারি দিয়ে। তারফরে কি হর? গাছতলর ফির, বাঁশতলর ফির, এগুনর নাম লর। এইসো। তই বাবা শাহ ফরানর মাজার ইবা গাছতল ন? কত্তর গাছ? অইসে হঅন নি? কত্তর গাছ, তই তুই শাহ ফরানর মস্কারি গইল্লি দে। শাহজালাল বাবার মাজারর ঢাকদি বেয়াগ্গুন গাছ ন? গাছতলর ফির, বাঁশতলর ফির হই যে 360 অলির সর্দার শাহজালাল শাহ ফরানর লই মস্কারি গইল্লি। তইলে ইবা বুঝা যার দে লেবেলে সিরাফ, মাল কি? অইসে হঅ না, মাল কি? শরাব। তই এগুনরে ন হইলে ন অয় দে, আঁরার গুনরে আঁরাত্তে কিলিয়ার গরা ফরিবো। অইসে বড় গরি হঅ না। হত্তর হতা। ঘুরি ঘারি যেনে এনে শুধু ভান্ডারির বিরুদ্ধে, অলি আল্লার বিরুদ্ধে ন হইলে যেন ইতারার গার জ্বাল ন হমে। ওই আঁরার উগ্গা আরবির প্রবাদ আছে, كل شيء إلى أصله। হঅ না, হুজুরতান আছে তো, كل شيء إلى, প্রত্যেক জিনিস তার আসলের দিকে ধাবিত হয়। ইবা জন্মগত হনো না হনো লেজদি ওয়াহাবির হনো কানেকশন আছে। উন ন মাতের কা? উন বিয়াগ্গুন ইতারার এজেন্ট নি হনো চাইয়ো। হ্যাঁ। তইলে মিডিয়ার ভাই এই জিনিসসান ভালা গরি তেঁইর হান ফইয্যন্ত ফোঁছাই দিবা দেরি। তেঁই যেন ইয়ান বুঝি ফেলাইত্তারে, আল্লায় কবুল গরক, আমিন। গাউসে ভান্ডারির বিরুদ্ধে হতা হর দে। অছিয়ে গাউসুল আজমরে ভণ্ড ডাকের দে। যিবা হযরত কেবলা গাউসুল আজম মাইজভান্ডারী অছিয়ে গাউসুল আজম হইয়ে দেলা ময়নারে। বিশ্ব অলি শাহানশাহ জিয়াউল হক রহমতুল্লাহ আলাইর আব্বাজান। অছিয়ে গাউসুল আজম ইবারে লই মস্কারি গরের দে, ভণ্ড ডাকের দে, গাউসে ভান্ডারির দরবাররে সহ এক্কবারে বেয়াগ্গুনরে আহলে ভণ্ড ওয়াল জামাত হই ফেলার দে। উনর আইজ্জো এদ্দুর যোগ্যতা অইয়ে না? এই যে বড় গরি হঅ না। তুঁই যেভাবে তাঁরার বিরোধিতা গইত্তে লাইগ্গো, তোঁয়ার দরবার ইয়ান যেত্তর লইয়েরে, ইতারার তেত্তর ফাইখানাও আছে। এই যে ন মাতের কা উন? ইসলামী ফ্রন্ট বলে ভণ্ড ফ্রন্ট। আহলে সুন্নত ওয়াল জামাত ভণ্ড জামাত। তো তুঁই হনডিক্কা নয়া আসমানত্তুন কেঁচা ওহি নাজিল অইলা দে? যেন আসমানত্তুন কেঁচা। তোঁয়ার চেরা দেইলে মইষর ফিছদি ঢুইক্কা লাগের। এই যে হঅন নি? তোঁয়ার চেরা দেইলে মইষর, উন ন মাতের কা? মইষর ফিছদি ঢুইক্কা লাগের। তুঁই গর দে গাউসে ভান্ডারির লই মস্কারি, অছিয়ে গাউসুল আজম মস্কারি। ইতারা বুঝি লইত্তারে নি হইত ফাইত্তাম ন। গোটা সুন্নি জামাতরে ডাকের দে ভণ্ড জামাত। আহলে সুন্নত ওয়াল জামাত হঅ দে ইবা ভণ্ড জামাত। কিয়া? ভান্ডারির আওলাদ উগ্গা আঁরার সুন্নিয়তর মইধ্যে ঢুইক্কে দেই। ইসলামী ফ্রন্টর মইধ্যে আইস্যে দেই। সুন্নি ফ্রন্টরে ভণ্ড ফ্রন্ট হর দে। হঅ দে আমরা এক্কান নতুন আহলে সুন্নত তৈয়ার গরিগম। আহা, তাঁর উদ্দি আঁত্তু মনে অয় দে জিবরাইলর লই কন্ট্রাক্টারি চলের। হযরত জিবরাইল আলাইহিস সালামর লই তইলে মনে অয় দে কন্ট্রাক্টারি চলের। আল্লাহ এগুনত্তুন সুন্নিয়তর আশেক অলরে হেফাজত গরক। এক্কানা বড় গরি হঅ না। সুন্নিয়তর বিরুদ্ধে হতা ন হইয়ন। সুন্নিয়ত ইবা যুগ জনম কিয়ামত ফইয্যন্ত থাইবো। সুন্নিয়ত ইবা ব্যক্তিভিত্তিক ন। সুন্নি ইবা কি ব্যক্তিভিত্তিক নে? ইবা মদিনার রসুলের আসল নিয়ামত। বড় গরি হঅ, সুবহানাল্লাহ। তইলে ভাই অল, মুরব্বি অল, আঁরা বড় বর কুয়াইল্লে, আঁরা বড় আশেকে রসুল। আঁরা রসুল পাকরে সালাম ভালা গরি দি ন ফাইল্লে অন্তর ঠান্ডা ন লাগে। ঠিক না? এক্কানা মহব্বত গরি চোগত চুমা দিলো, অ মানে বেদাত। চোগত চুমা দিলে রসুল পাকর, অথচ চুমা ইবা হযরত আদম আলাইহিস সালামে দিয়ে দে। অইসে হঅ না? ইবা আঁরার বাফ হযরত আদম আলাইহিস সালাম নুরুন নবীর নাম ইবা ধরি কি দিয়ে দে? চুমা দিয়ে দে। ইবা চুমা হনে দিয়ে দে? খলিফাতুর রসুল সিদ্দিকে আকবর রদিয়াল্লাহু তাআলা আনহু আঁর নবীর নাম ইয়ান ধরিয়েরে কি দিয়ে দে? চুমা দিয়ে দে। ইয়া মলই অলে হর দে, চুমা দঅন বেদাত। আরে বাফ রে বাফ। ইতে যেন জিন্দেগিত কিয়রে চুমা ন দে। আর চুমা ছাড়া এদুয়া ফোয়াইন অই গিয়ে ফার দে। খোদার লানত ফুতের ফুতাইন তোরার উদ্দি। খোদার লানত তোরার উদ্দি। ইতে যেন জিন্দেগিত কিয়রে চুমা ন দে, ফোয়াগুন এন অই গিয়ে বুলি ঠের গিয়ে। চাই চুমা ছাড়া ফালঙত উডি যাই গালত ইস্টিকেট এক্কান লাগাইয়েরে বউয়ে লাথির চোটে ফালঙত্তুন মারিবো দে, এক্কেবারে হইন্নাত গলবি গই। খবরদার, সুন্নিয়ত লই মস্কারি ন গরিবো। সুন্নিয়ত ইবা অইল দে কবুলিয়ত। ইবা মদিনার রসুলে পাকে কবুল গরি গিয়ে দে দল ইবা। ইবার নাম আহলে সুন্নত ওয়াল দল আছে দে। আঁর রসুলে কঅদ্দে, আঁর জমানা, আঁই নবির আখেরি জমানার মইধ্যে দল অই যাইবো দে 73 গো। এই যে ন মাতের কা? বেয়াগ্গুন ধর্ম বিয়ারি কোয়া অইবো দে? বুঝাই ন ফারির। বড় গরি কঅ। 73 গোত্তুন মা আনা আলাইহি ওয়া আসহাবিহি। আঁর নবি কঅদ্দে উগ্গা দল জান্নাতি অইবো দে। ইবা আঁই রসুল, আঁর সাহাবায়ে কেরাম যারা আছে, আওলাদে রসুল যেডে আছে, অলি আল্লাহ সালেহিন অল যেডে আছে, দল ইবা অইল দে জান্নাতি। আর 72 গো দল কুল্লুহুম ফিন্নার, জাহান্নামি। উগ্গা দল জান্নাতি আর বাদ বাকি 72 গো দল জাহান্নামি, কিন্তু ইসলামের বেশ ধইরগে। এগুনত্তো দাড়ি, টুপি, নামাজ, রোজা, হজ, যাকাত, ঢিলা, কুলুখ, মিসওয়াক। এডে কনো মিক্কা বাদ ন ফরে, মুইত্তো বইস্যে দে, এডে পর্যন্ত মিসওয়াক গরে। নিচে ইবা ধরাত অইলে উঅরে ইবা মারাত। উনে দুয়া জিনিস ধরাত তাইয়েরে দোজখত ঠান্ডা মেজাজে যাইবো গই দে। কিয়া? হক ন দে। সুন্নি জমাত হক, আর বাদ বাকি যত দল আছে বেয়াগ্গুন ঠক। উন ন মাতের কা? সুন্নি জমাত, আর বাদ বাকি যত দল আছে বেয়াগ্গুন ঠক, জাহান্নামি। কুল্লুহুম ফিন্নার। আঁর রসুলে উনরে জাহান্নামি বুলি একেবারে ডিক্লারেশন দি ফেলাইয়ে। তো রসুলে পাকের জবানে পাকে যিয়ান বাইর অইয়ে, ইয়ান দলিল ন? উন ন মাতের কা? দলিল। সোজা উত্তর। খাজা গরিব নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি। বাড়ি কডে? ইরানত, কিন্তু মাজার অইয়ে দে কডে? আজমিরত। ওই যে কঅ না, বাড়ি কডে? ইরানত, কিন্তু শুরু অইয়ে দে, আইস্যে দে ন, রসুল পাকে ফাটাইয়ে দে। সুবহানাল্লাহ কঅ না। বাবা মোহসেন আউলিয়ার বাড়ি এডে না, আরবত। সুদূর আরবত্তুন ইসলামের দাওয়াতল্লাই এই ফাত্তরত গরি, এই মহাসাগরত্তুন ভাসি ভাসি আইস্যে দে। আঁরারে দ্বীনর দাওয়াত দিবাল্লাই, এই আনোয়ারারে নূরর মতো জ্বালাইবাল্লাই, ইবার নাম বাবা মোহসেন আউলিয়া। মরি গেইয়ে দে দাড়ি টুপি বেয়াগ্গুন ফিটিং আছিল, ক্লিয়ার আছিল। কিন্তু ইন্নাল্লাহা ওয়া মালাইকাতাহু ইউসাল্লুনা, ইয়া আইয়ুহাল্লাযীনা আমানু সাল্লু আলাইহি ওয়া সাল্লিমু। দাদা হুজুর সৈয়দ আহমদ সিরিকোটি রহমতুল্লাহ যেঁত্তে ইবা ফরা শুরু গইরগে বাঁশখালী। দেদ্দে দাড়ি টুপি বেয়াগ্গুন আছে, ভিতরে ইমান গেইয়ে গই। হবুক, দাদা হুজুর সৈয়দ আহমদ সিরিকোটি রহমতুল্লাহ আলাইহি কঅদ্দে, এগুনর দাড়ি টুপি ঠিক আছে, বেয়াগ্গুন ফাগরি টাগরি বাঁধা মজবুত। ফাগরি আতিক্কে ফরি ভুলে ফেলাই আইলে ফোন্দর লুঙ্গি দি বাঁধি ফেলা দিল্লা মানুষ। এগুনে কেতো, উন তো বেয়াগ্গুন এনে উঅরে ফিটেনা, ভিতরে তাকাবি লাইগ্যে। উন ন মাতের কা? তইলে এগুনল্লাই জামিয়া লাইবো। এই যে কঅ। দাদা হুজুর কঅদ্দে এগুনল্লাই জামিয়া, দাওয়াতে খাইর, গাউসিয়া কমিটি, জুলুস, খানকা। আহা, মরা কলব জিন্দা গইরগে দে। এই শাহেনশাহে সিরিকোট পেশোয়ারত্তুন আইয়েরে মদিনার চেরাগ জ্বালাই দিয়ে দে, সিনা বসিনা মদিনার লগে কানেকশন গরি দিয়ে দে। ইবার নাম শাহেনশাহে সিরিকোট, বড় গরি কঅ, সুবহানাল্লাহ। বোলার না, কনো বেতাল মনে ন গরিবো। আল হক্কু মুররুন, তিতা অইলে হজম গর। তইলে খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি আজমির শরীফে শুরু অইয়ে দে। ইবা এনে শুইতাই ন ফারে। বউত যুদ্ধ গরা ফইরগে, বউত কষ্ট গরা ফইরগে। আঁর নবিয়ে ফাটাইয়ে দে হিন্দুস্তানের জমিনত। যার জবানের তাসিরে এই আওলাদে রসুল খাজায়ে খাজেগাঁ হিন্দাল ওয়ালি খাজা মুঈনুদ্দিন চিশতি সঞ্জারি আজমেরি রহমতুল্লাহ আলাইহি, যার জবানের তাসিরে 90 লক্ষ মানুষ মুসলমান অইয়ে। ক লাখ? 90 লক্ষ মানুষ মুসলমান হইয়েছেন। তো 90 লাখ মানুষ মুসলমান অইয়ে দে ন, জাহান্নামিত্তুন জান্নাতত গলাইয়ে দে। মুন ন মাতের কা? কিন্তু হঠাৎ গরি দেই দে মলই উগ্গা চিয়ারত বইয়েরে, এতর ফেট আঁর ফুতের। 1990 সাল। ইবায় কঅর দে, কঅর দে খাজায় গাঁজা খায়। কিয়া, এক্কান বড় গরি কঅ না? যার জবানের তাসিরে 90 লাখ মানুষ কি অইয়ে? অনরা বেটা, এই ঠান্ডা মারলে আঁই শান্তি ফাইতাম ন। মাথা বুলা গইল্লে গম, ইমানের স্পিরিট বাড়িবো, হার্ট অ্যাটাক অই ন মরিবা। প্যারালাইসিস, আলসার, ক্যান্সার অইতো ন। মহব্বত দেখাই কঅ। যার জবানের তাসিরে ক লাখ? 90 লক্ষ মানুষ কি অইয়ে? মুসলমান অইয়ে। জাহান্নামিত্তুন জান্নাতত গলাইয়ে দে। আর এই মলই কি, ইবা হাসানি এবং হুসাইনি দুনো মিক্কা দি আওলাদে রসুল। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি। এই মলই ইবায় কি কঅর? কঅদ্দে খাজায় গাঁজা খায়। তইলে বলে ইবারে কি কোয়া যার? নিশ্চয় তার মারে বিয়া গরি, মলই যিবা কইয়ে। তার মারে বিয়া গরি, বাসর ঘরত ফেলাইয়েরে তার বাফে আইচ্ছা মজিন গাঁজা গলাইয়্যে। উন ন মাতর কা, আঁই ন বুঝির। উন আঁত্তে ন কইলে অদে ন'লা ফান লাগে দে। ওই সব। তার মারে বাসর ঘরত ফেলাই তার বাফে আইচ্ছা মজিম গাঁজা। গাঁজার হতা যিবা হয়, নিশ্চয় ইবাত্তু গাঁজার হবর তাইবো। হইছে হঅ না, হঅ না। আইচ্ছা মজিম গাঁজা খাই, তারফরে বউঅরে হদ্দে, সাপ্লাই ল। তোরে যিবা ইজিত গলাই দি, ইবা হাম চালাইত ফারিবো। ওবা, যিবা গাঁজা খা হইয়্যে, ইবারে সোজারা হই দি, তোর বাফত্তুন যাইয়েরে জানি ল। তোর মাত্তুন জানি ল। হইবি, আঁর বাফে অহনো ভুলে টুলে গাঁজা গলাইয়্যে নি, নইলে হাইল্লা আল্লার অলিরে আঁই গাঁজা ঠুকা ডাইকতে মনে হয়। বুলি ন হন? গোস্সা লাগের। হা হা। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি, যিবা এশারের নামাজ ফরি বলে হুজরা মোবারকর মইধ্যে ঢুইকতো, দরজা বাঁধি দিতো। তে তাঁর দুয়া বড় খলিফা আছিল, উগ্গুয়ার নাম কুতুবুদ্দিন বখতিয়ার কাকি রহমতুল্লাহ আলাইহি, আর উগ্গুয়ার নাম হামিদুদ্দিন নাগুরি রহমতুল্লাহ আলাইহি। ই বলে বিয়াই, মাইয়াফোয়ার হউর। হইছে হঅন নি? খাজা গরিবে নওয়াজের মেয়ের শ্বশুর, দুইজন বড় খলিফা। তাঁরা বলে দরজার ঢাকদি বই থাইকতো। এজাজত ছাড়া ঘরত ঢুকি ন ফাইত্তো। আঁরারে কবুল গরক, আমিন হঅ না। আশেক রসুল অক্কলরে কবুল গরক। ভাইঅল, মুরব্বিঅল। এ দুই চাইরর হতাগুন নন, আঁরারে দোয়া গরিগুন। আল্লায় যেন বাতেলর ছোবলত্তুন যেন আঁরার জান মালরে হেফাজত গরে। সুন্নি আলেমঅল বাঁচি ন তাইলে অনারার ইমান মারি ফেলাইবো। ইমান মারি ফেলাইলে জাহান্নামত যাইবা। এল্লা আঁরা বাঁচি তাইলে অনরা বাঁচি তাইবেন। ওই আঁরার নইমুদ্দিন আল কাদিরি হইতো, আশেক বিনে কে বুঝিবে দয়াল নবীর শান। হইছে হঅ না? হইতো না? আশেক বিনে কে বুঝিব দয়াল। নইমুদ্দিন আল কাদিরি হারদম হইতো। মিডে মিডে হতা হই হই লই যাইবো ইমান, আশেক বিনে কে বুঝিবে, বুঝা ফরিবো। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি আঁর রসুলর হাছে যেত্তে বলে গেইয়্যে, প্রথম মদিনা শরীফ ঢুইক্কে দে, জীবনর প্রথম। আল্লার পিয়ারা মাহবুব নবীর রওজা মুবারকে প্রথম ঢুকে দেখতেছেন, আতইয়াবু মির রিহিল মিসকি। রওজা মুবারক থেকে মেশকে আম্বরের খুশবু বের হচ্ছে, জান্নাতি খুশবু বের হচ্ছে। খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি বলতেছেন, 20 বছর আমি পীরের বাড়িত রয়ে গেলাম, ওসমান হারুনি রহমতুল্লাহ আলাইহির বাড়িত। 20 বছর চলে গেল, কিন্তু আমার এখন মদিনার রসুল এই রওজা মোবারকে এখানে এসে আমার মনটা গলে গেল। আমি বাদ বাকি জিন্দেগিটা আমি আমার রসুলের কদমের মধ্যে কাটিয়ে দেব। আহা। আর জিন্দেগি ইয়ান আঁর নুরুন নবীর কদমত আঁর জান কোরবান। ইন আঁর নবীত্তু হবর অইয়্যে না? কিছু হঅন নি? আল্লার পিয়ারা মাহবুব নবী, আঁর দয়াল নবীত্তু রওজা মুবারকত হবর অই গেইয়্যে গই। যাইয়েরে নামাজর ফরে যখন সালাম দিচ্ছেন, "আসসালাতু ওয়াসসালামু আলাইকা সাইয়্যিদি ইয়া রাসূলুল্লাহ।" নুরুন নবী আছে না? হায়াতি খায়রুল লাকুম ওয়া মামাতি খায়রুল লাকুম। আমার রসুল জীবদ্দশায় যেরকম, রওজা মোবারকও সেরকম। আশেকে পৃথিবীর যে কোনো প্রান্তের থেকে যদি সালাম দেয়, আমার রসুল বলে, আমি কান লাগিয়ে শুনি, এবং কার ছেলে আমি রসুলের উপর দরুদ সালাম পড়ে, আমি তাকে চিনি এবং তাকে বুকে জড়িয়ে আমি জান্নাতে নিয়ে যাব। মাহরুম ন যাইবেন। একদিন দিয়ে সালাম, দুই দিন দিয়ে, খুশবু আইয়ের, সালামের উত্তর নু আইয়ের। নুরুন নবী তো জিন্দা নবী, আল আম্বিয়াউ আহইয়াউন ফি কুবুরিহিম ইউসাল্লুন। আঁর রসুল তো রওজা মোবারকত জিন্দা। ওসমান হারুনি রহমতুল্লাহ আলাই ফীররে হইলো, "হুজুর, দুইয়ান দিন নুরুন নবীরে সালাম দি রওজা মোবারকত, আঁর রসুল তো জিন্দা দিয়ে না, আঁরো জানা, অনরও জানা, সালাম দির, কিন্তু উত্তর কা ন দের?" হইছে হঅন নি? সালাম দিচ্ছি, উত্তর দিচ্ছে না কেন? ওসমান হারুনি রহমতুল্লাহ আলাই কদ্দে, কিছু নিয়ামত নিতে হইলে, কিছু নিয়ামত পেতে হলে 3 দিন অপেক্ষা করতে হয়। উচ্চস্বরে বলুন সুবহানাল্লাহ। 3 দিন যেহেতু হইয়্যে, বাকি আছে দে একদিন, এদিন রাতিয়া বলে এশার নামাজ ফরি আর বাসাত ন যাই, তাঁবুত ন যাই, হদ্দে আঁর ফীরে হইয়্যে দে 3 দিনত বলে নুরুন নবী হতা হইবো। ইমামুল আম্বিয়া হতা হইবো। সালামর উত্তর দিবো। খাজা গরিবে নওয়াজ ছোডবেলায় মা বাফ আরাই ফেলাইয়্যে। মা বাফ গেইয়্যে গই, আঁর নবীয়ে হদ্দে, হুমা জান্নাতুকা ওয়া নারুকা। মা বাফ বেহেশতো, মা বাফ দোজখ। যে মা বাফরে ইজ্জত গরিবো তে জান্নাতি, আর বেইজ্জত গইল্লে জাহান্নামি। আঁর রসুলর এক সাহাবিয়ে হদ্দে, ইয়া রসুলাল্লাহ, আঁত্তু মনে হদ্দে জান্নাতর চৌহডর মইধ্যে চুমা দিবার লাই। আঁর নবিয়ে হদ্দে, জান্নাতত এহন যাই ফাইত্তো ন, যাই মাত্র তুঁই মা-বাফর কদমর মইদ্দে সিজদা সুমা দঅ গই, আল্লাহর জান্নাতর চৌকাঠে সুমা হয়ে যাবে। মা-বাফর কদমত যাইয়েরে কী দিতো হইলদে? সুমা। ইয়া এক্কানা সালাম গরিত ন ফারির ভাই মা-বাফরে। শিরিক হদ্দে, শিরিক হদ্দে। হদ্দে কিয়া? হদ্দে উইত অইয়্যে দে। এই উইত অইয়্যে দে বলে শিরিক অইয়্যে দে। রসুলে পাকে হদ্দে সুমা দিবেল্লাই। তঅ হল্লাইবে উঅরদরে লই আইস্যোম না? আরে বেআক্কল মানুষ, অনরে হন বেয়াক্কলে জর্ম দিয়ে আঁই বুঝন ন যার। রসুলে পাকে হদ্দে মা-বাফর কদমত কী দঅ? সুমা দঅ। তঅ সুমা দিলে হল্লাইবে হডে সরকার? এডে লই আইবে না? আল জান্নাতু তাহতা আকদামি উম্মাহাতিকুম। আঁর নবি হদ্দে জান্নাত তোঁয়ার মার কদমত। এক্কানা বড় গরি হঅ না। একবার মহব্বতর নজরে সাইয়্যো দে, আন নজরু ইলা ওয়াজহিল ওয়ালিদাইন। 10 লাখ টিঁয়া হজ গরি আইস্যোস, কবুল অয় ন অয় সন্দেহ আছে। কিয়া? টাকার মইদ্দে হারামের ফইসা তাইত্তারে, মারোটি টিঁয়া তাইত্তারে। ঠিক নিয়া? হদ্দে হনঅ মানুষ যুদি মহব্বত গরি, হনঅ ফুয়ায়ে যুদি মা-বাফর সেহেরা সাইয়ে দে অয়, এক্কান কবুল অইয়্যে দে অইলে এক্কান হজর সওয়াব ফুয়াইবারে দি ফেলাইয়ে হইলে হদ্দে। ঠিক নিয়া? ঠিক দে, তঅ বউ লইলে গুরর মা-বাফ ছারি দিয়োস। বউয়ে ফেঁত গরি উডিলে তুই তাত বরি ফেলাই যাইলে দইয়ুস। আর দইয়ুস লা ইয়াদখুলুল জান্নাহ, হনঅ দইয়ুস বেহেস্তত যাইতো নঅ। যেগুন বউঅর ফরামশ্য ছারা হাইত ন ফারে, উনু উগগা বেহেস্তত যাইতো নঅ। হদা আল্লাহ নে তো ফুতাইন। উজুর আইদ্দে নে? তকবির দঅ না। সালাতুন ইয়া। উজুর আইদ্দে নে? बना दो मेरे सीने को मदीना, निकालो बाहर गम से ये सफीना। सालातुन। অনরা এহন আঁর হতাবাত্তারা বিরক্তি লাগের না? ওয়াজ এরকম দে। আঁই এন্ডে হাজারগান বাছিয়েরে আসল্লান দি ফেলা ফরেদ্দে রি। হায়াত হম, আসল্লান লই ফেলঅ। হুজুর এই তকবির দিতেন। উগগো গিয়া তকবির দঅ। নারায়ে তাকবীর। আল্লাহু আকবার। নারায়ে রিসালাত। নারায়ে গাউসিয়া। আহলে সুন্নাত ওয়াল জামাত। তারেক আবেদিন হুজুরের আগমন, শুভেচ্ছার স্বাগতম। মারহাবান, মারহাবান। আহলান সাহলান। প্রিয় হাজিরিন, আমাদের মাঝে আজকের এই সুন্নি সম্মেলনে যিনি সম্মানিত আলোচকবৃন্দের মধ্যে প্রধান মেহমান হিসেবে আমাদের মাঝে উপস্থিত হয়েছেন হাজী চাঁদ আলী জামে মসজিদের খতিব এবং প্রতিষ্ঠাতা আল আয়াত ইসলামিক ইনস্টিটিউশন চট্টগ্রাম, বিশিষ্ট ইসলামী চিন্তাবিদ, কোকিলের কণ্ঠস্বরের অধিকারী হযরতুল আল্লামা জনাব মাওলানা আলহাজ কারি মাওলানা তারেক আবেদিন আল কাদেরী মাদ্দাজিল্লুহুল আলী, আলহাজ কারি মাওলানা তারেক আবেদিন আল কাদেরী মাদ্দাজিল্লুহুল আলী। আল্লাহ পাক হুজুরের হায়াতে জিন্দেগির মধ্যে صلاة يا رسول الله عليكم. হদিন? 3 দিন ফরে যেত্তে তাঁই নুরুন্নবিরে সালাম দিতো গেইয়্যে, আঁর নবির রওজা মুবারকত্তুন উত্তর দের, "وعليكم السلام يا قطب المشايخ." সুবহানাল্লাহ। আল্লার পিয়ারা মাহবুব নবী সালামর উত্তর দিয়ে, খাজা গরিবে নওয়াজ, তুঁই যে 20 বছর ফীরর বাড়িত থাই গেইয়্য, আর বাদবাকি জিন্দেগি এনা আঁই নবীর রওজার মোবারকর মইধ্যে কাডাই দিবার লাই মনে ইস্থির গইজ্জ, নয়, নয়, এডে যেত্তর মদিনার বাত্তি জ্বলের, যেডে বড় বাত্তি জ্বলের, এডে আর মোমবাত্তির দরকার নাই। বাত্তি যেডে ন জ্বলের, তুঁই যাইয়েরে এডে বাত্তি জ্বল, اذهب إلى الهند। তুঁই ভারতর জবিনর মইধ্যে যঅগই, আঁই তুঁয়ারে আজীবনে রাজা বানিয়ে দিলাম। তইলে খাজা গরিবে নওয়াজ এডে আইস্যে দে ন, এডে মদিনার রসুলে ফাডাইয়ে দে। আইয়েরে বউত হষ্ট, বউত কিছুর সাধনা গরা ফইজ্জে। ফঁথে ফঁথে বউত আল্লার অলির, দাতা গঞ্জ বখশ লাহুরি রহমতুল্লাহ লাহুরত মাজারর এডে ফ্রায় 6 মাস থাইক্কে, গেইট তুইল্যে, আল্লার অলিল্ল দেহা গইজ্জে রওজা মোবারকত। এত্তুন আইয়েরে ভারতর বর্ডারত ঢুইক্কে। ঢুকিয়েরে এডে 20-22 জন ধর না, মতান্তর। বর্ডারর মইধ্যে বর্ডার গার্ড নাই নে? এক্কানা বড় গরি হঅ না। বর্ডার গার্ড আছে। আঁরা তসবি লই ঘুরিলে হাম অইতো ন ভাই। ইরানর ঢইক্কে জিনিস হদুয়া এইল্যা ন বানাইলে আজি মুসলমানত্তে বেধর্মীর আতত সইদা মারা ফইত্তো। উন ন মাতর কা? ইয়াল্লাই ইরানর মতো ব্যক্তি এ মুসলমানর ভিতর যদি ন থাইকতো, আঁরা বেগ্গুনর হানত ধরি তুইলতো আর বুয়াইতো দে। আল্লায় মুসলমানর ঈমানি জলওয়া আল্লায় নসিব গরক। এডে ইরানরে হনে শিয়া হিসাবে মারের দে ন, মুসলমান ধুনের দে। অইছে হঅন নি? অইছে হঅন নি? ইতারা যাতে মুসলমানরে দমাই ফেলাইবার লাই। আঁরাত্তে মোনাফেক হদুয়া মুসলমান আবার ন আছে? এ রাষ্ট্র আর হদুয়া মুসলিম কান্ট্রি এ আমেরিকারে জাগা দিয়ে দিইল্যে, মোনাফেক হদুয়া নাই নে? তই এগুনেরি বেইমানি গরিবো দে, এগুন আর দ্বিতীয় দজ্জাল। ইয়াল্লাই নাসারাত্ত কি অর? ধুনের দে শুধু। যে হর ইতারে ধুনের দে, রাইতর ঘুম আরাম গরের, ইয়াকা দুঁরর। অইছ? ইয়াকা বাফ বাফ গরি দুঁরর। এডে তসবি লই দুঁরিলে অইতো ন, জিনিস লাইবো দে এহন। জমানা যেইল্যা জিনিসও এইল্যা ন অইলে হাম অইতো ন। অইছ? ন মাতর কা গুন? জিনিস লাইবো, জিনিস ন অইলে হাম অইতো ন। জিনিস লাইবো। যুগ যেইল্যা চলে, জিনিস এইল্যা অইলে, অদে তুঁই কাফেররে নত গরাইত ফারিবা দে। ইয়ার সুর নরম অই গেইয়ে দে না, এ ট্রাম্পর না দরমের? অইছে হঅন নি? এ ট্রাম্পর না দরমের সুর কি অইয়ে? নরম অইয়ে, দেখের দে, মনে গইজ্জিল দে ইবাত্তে কিচ্ছু নাই বুলি। হে রে বাপ রে বাপ। এক্কো মাইরে দে এদ্দে বেগ্গুন আলুয়া বানাইয়ে। আলুয়া বানাইয়ে। বানাইয়ে দে ন, ইতারে যে জাগা দিয়ে ইতে উল্টো ফিডা হার দে। আঁরারে হনে হইয়ে, মনে গইজ্জি দে ইতারে ধরিয়েরে আঁরা বাঁচিত তাইজ্জুম বুলি দে, দে উল্টো আঁরারে ধুনের দে। আহা। মুসলমান অইলে এইল্যা অওয়া ফরিবো। যুগল্ল তাল মিলাই জিনিস এগুন অদদে লাগা ফরিবো। তইলে আইয়ন, খাজা গরিবে নওয়াজ। তাড়াতাড়ি লাগাই ছাড়ি যঅ, মুরুব্বি অলে ন দেখের। ইতারা সোজা মানুষ দে, ইতারা থিয়াই থাইত্তে গিয়ে দে। এইল্যা আঁরা উইক্কা দইন মিক্কা গেইয়ে দে, কেমরাআলারে ডাইরেক্ট আঁসার মাইর গিয়ে দে হাঁধত্তুন লইয়েরে। হদে তুত্তে জিনিস এগুন লাইগদো ন, হুজুল্লা আদ্দে। আচ্ছা যাক, ইক্কা খিয়াল গরন। দরকারি বিষয়, খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাই বর্ডার ঢুইক্কে না, দারুয়ান হদুয়া নাই নে, বর্ডার গার্ড এরি। হঅ, মা আগুনর, হদে দাঁড়িয়ে টাড়িয়ে তো দেইদ্দে মুসলমান দরবশে ঢুইক্কে লার। অনরে দেইদ্দে দাঁড়িয়ে টাড়িয়ে মুসলমান। অনরা হত্তুন আইস্যন দে? হদে আঁরা মদিনাত্তুন আইস্যি দে। কিল্লাই? হদে ইসলাম ফচার গরিবার লাই। হদে উদ্দেশ্য কি? হদে গাছ ফূজা, বাঁশ ফূজা, লতা ফূজা, সুজ্জ ফূজা, বেগ্গুন ছাড়। আল্লা আছে দে ইবারে বিশ্বাস গর, নুরুন্নবী মদিনার শুরু অইয়ে দে ইবারে কবুল গর, কাবা ইয়ানরে বুকত ধর, বড় গরি হঅ। তারা হদে আরেক মুসিবত। এগুনরে যুদি জাগা দিই চঅরি উদ্দা যা ফরিবো। অইছে হঅন নি? শেষ ফর্যায় কি গইল্য? হদে বা এডে মুসলমান থাকিবার জাগা ন। তহন থাইবো দে, হদে এডে রাজা বাদশার উঁট লুডে দে, ঘোঁড়া লুডে দে। আস্তাবলখানা ইয়ানত। খাজা গরিবে নওয়াজ হদে ই রাইত্তান থাকি নি, তারফরে যিক্কা মনে হয় মিক্কা যাইয়ুমগই। যিক্কা মনে হয় এক মিক্কা। আজি রাইত্তান থাকিবার এক্কানা কি দঅ? সুযোগ দঅ। মানে মানুষ তো গাট্টারা মানুষ। মুসলমানর হনো জাগা নাই এডে। যঅগই। এডে বাদশার উঁট এবং ঘোড়া লুডে দে। তো অলি আল্লার জবান ইয়ান খোদার জবান। অইছে হঅন নি? وبصره الذي يبصر به। অলি আল্লার চোখ ইবা খোদার কুদরতর চোখ। وينصرون أولياءهم। যে টাইমত যিয়ান দেখা ফরে, এই টাইমত ইয়ান দেখাই ফেলাইবো। হদে থাইন ন ফাইজ্জুম? হদে ন ফারিবা। থাইন ন ফাইজ্জুম? ন ফারিবা। এডে কি রে দে? হদে বাদশার উঁট ঘোড়া লুডে দে। লুডে দে না? হদে লুডে দে। লুডে দে না? লুডে দে। খাজা গরিবে নওয়াজ হদে লুডে দে, তে লুডনত থক। বড় গরি হঅ। দলিল ন? অ ভাই, এগুন তেদ্দুর হইয়েরে গেইয়ে গই। ফজর অইয়ে দে, দে বেগ্গুন লুডি গেইয়ে গই। উডের না? অলি আল্লার জবান, ইয়ান দলিল তো। বড় গরি হঅ। আর এক্কানা বড় গরি হঅ না। আহা। লুডি লইয়ে। বর্ডার গার্ড বেগ্গুন দলা অইয়েরে, ওডা, ইয়া তো উল্টা অইয়ে। এদুয়া শত শত উট গোড়া যেডে লুডি গেইয়ে গই, তইলে আঁরারে লুডাইতে এক সময় লাইগতো ন। এ কিরিবি? দরবেশর হাছে যাইবি না দেশর রাজার হাছে যাইবি? হদে দরবেশর হাছে যাইত ফাইত্তাম ন। যে কুনো কলত বাজি যাইয়ুম গই। যিবা উটর আগা লুডাই ফেলাইয়ে, তইলে আঁরারে লুডাইতে দেরি অইতো ন। আগে জাগাত যাই ফরামইশ্য লই। তইলে এই জবানাত যিবা রাইজ্য চালাইতো ইবার নাম ফিত্তরাজ। এই যে ন মাতর কা? ইবার নাম কি? বেয়াগ্গুনে দলা বান্ধি যাই ফিত্তরাজর হাছে গেইয়ে, "ও ফিত্তরাজ, নমস্কার।" ইবা হদে, "কি দরকার? তোরা জাগা ছারি এডে কিল্লাই আইস্যস দে?" হদে আইস্যি দে, মুসলমান দরবেশ উগ্গুয়া আইয়েরে আঁরার উট গোড়া বেগ্গুন লুডাই ফেলাইয়ে, ইবা থাইকতো চাইয়িল, আঁরা থাইকতাম ন দি। এহন হইদ্দে এডে বাদশার উট গোড়া লুডে দে, ইবা হদে লুডে দে না, হদে লুডনত থাকে, তাকত বাজাই দি গেইয়ে গই। ইবা দেশ চালাদে মানুষ ন না? ফিত্তরাজও চালাক তো। ইবা হদে ইবা তো খুশির সম্বাদ ন, ইবা অশোভনীয় সংকেত। তরাতরি কি গইল্লো, কি গইল্লো, কি গইল্লো? ফিত্তরাজর মা আছিল দে গণক। এই যে ন মাতর কা? হতা বড়। ফিত্তরাজর মা আছিল দে গণক, ফিত্তরাজে দিয়ে দুঁর ঘরত। ও মা, হদে কি? হন দরবেশ হদু আই বলে উট গোড়া লুডাই ফেলাইয়ে, দেশত তো খরাবি অবস্থা দেকি। উগ্গুয়া মাইনষে দিয়া জ্বালাইয়ে, গোডা দেশ জ্বালাই ফেলাইত ফারিবো। এক্কানা গনি চঅ, কি অইয়ে ন, কি অইয়ে ন, উট গোড়া বলে শত শত উট গোড়া লুডি লইয়ে দে। মায়ে কি গইরগে, এনে দুরত মেডি তাকা শুরু গইল্লো, মাডির বইন্দা আঁকের। ও মা, কিছু ফাইয়ো না? হদে ফাই ও ফুত। তুঁই যে মানুষ চুনরে হাল্কা মনে গইত্তা লাইগ্গো, দারি টারি অলা উজুর মনে গইত্তা লাইগ্গো, হাল্কা মনে ন গইরগো। আঁই মায়ে চোগে দেকির দে গোডা এত বড় মহাভারত খাজা গরিবে নেওয়াজর আতর তাল্লুত চোগে দেহা যার। বড় গরি হঅ। দেইক্কে না? তো মা এহন কেন গরিগুম? হদে এহন এক নম্বরর মইধ্যে এগুনরে যদি দেশ ছাড়া গইত্তো মনে হঅ, এগুনোল্লই বিয়াদবি গরন যাইতো ন, ফুইছ্যা আইছ্যা, এইছে হঅ। ফুইছ্যা আইছ্যা যেত্তুন আইস্যে হেডে যাইতো গই হঅ গই, বিয়াদবি যতই ইবারে লারিবি এত বারনত থাইবো দে। যত লাইত্তো যাইবি, এত বারিবো। অলি আল্লারে এই ফইয্যন্ত লারি কিয়ে হমাইত ফাইরগে না, দমাইত ফাইরগে না? এদুয়া মাজার ভাইঙ্গে দে, তুই মনে গরিদ্দে মাজার এগুন এদ্দুরত থাই যাইবো? আরো সুন্দর সুচারু রূপে মাজার এগুন অত্যাধুনিক অইবো দে, ভাঙাইন্না অলে লা গরি চাইতে আইবো দে, হইবো দে ভাঙি ওডা ভুল অইয়ে। এইছে হন নি? কারণ আশেকে মাজার ভাঙিত ন ফারে। উন এগুন এজিদ ভাঙাইয়ে, এজিদ দিয়েরে ভাঙাইয়েরে আশেক দিয়েরে তুলাইবো দে। এইছে হন নি? ইয়াল্লাই আশেকে মাজার ন ভাঙে। নিচ্চয় ভাঙনর মইধ্যে হনো হল বেকল আছে। শাস্তি তো ফাইবো, ইবা তো আলাদা বিষয়। এডে হনো আল্লার বন্ধুর শরীলত আত দিয়ে দে ন। من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب। আল্লাই যুদ্ধ ঘোষণা গইরগে। হনো আল্লার অলির বিরুদ্ধে হনো বিয়াদবি গইল্লে ইবার লই আল্লাই যুদ্ধ ঘোষণা গইরগে, তইলে ইবা বাঁচিবার হনো সুযোগ আছে না? এক এক ফুতাইনে লাথি মারি মারি মাজার ভাইঙ্গে দে। এন শরীলর রোগ অইয়ে দে ডাক্তরে ফইয্যন্ত ধরিত ন ফারের দে ন? উঁন ন মাতর কা? আরেগ্গুয়া মলই আবুল কাসেম কুমিল্লাত ফকির শার মাজার ভাঙি ফেলাইয়ে দে ও ভাই। বোলা ফোক আইয়ের আঁর ফুতরে। এক ঝাঁক আই, এদ্দুর লাম্বা লাম্বা ইবে। এন উরে ঝাঁক হাইত্তে গিয়ে। ওয়াবি অলে মিডিয়াত দেকির দেরি। ওয়াবি অলে জুব্বা ফিন্দিলে আর লুঙ্গিও ন ফিন্দে। ও ভাই, বোলা ফোক উরে মারিয়েরে হদে বানা নিচে তো কেলিয়ার দেরি ফাল্লা। ইক্কা গলা গোসোনা, হদুয়া ও ভাই, অরারা ইন্দি গল্লো ইয়েরে। যা মারির তেরকি। ওই মাজার লাথি মারি মারি ভাইঙ্গে দে, মুসল্লি উস্কাই দিয়ে দে। হা, মুসল্লি অলে হদ্দে আজার অইলেও উজুর ন, ওডা, আঁরার খতিব আছিল, ছেঁচরাইয়েরে মেডিকেল লই যাছোন। ছেঁচরাই মেডিকেল যাতে লই গেইয়ে গই। ডাক্তরে বলে চেয়ারা ইবা গরি চাই লইয়ে। ডাক্তরে চাইয়েরে ওই মুসল্লি অলরে চাই লইয়ে, মুসল্লি, হদুয়া মুসল্লি মাতে দে আছে তো। ও ডাক্তর, আঁরার মিক্কা এইল্লা চাই কা লইয়ো? হদে ইবা অনরার খতিব নে? হদে অয়। অনরার উজুর নে? হদে অয়। হদে ইবারে আঁরাত্তু উজুর ডিক্কা ন লার, ডাক্তরে হদে উজুর ডিক্কা ন লার, মলইও ডিক্কা ন লার, নায়েবে রসুল ডিক্কা ন লার, মদিনাওয়ালার খোশবুওয়ালা উজুর ইবা ডিক্কা ন লার। হদে কেনে বুঝিলে? হদে উরুত্তুন নিচে বেশ মাইরগে। অইছে? উরুত্তুন নিচে বেশি মাইরগে। তইলে আল্লার অলির লই বিয়াদবি গইল্লে বুঝিবা দে উরুত্তুন নিচে বেশি মারিবো। অইছে হন নি? আল্লাই এই রকম গোস্তাখে রসুল অলত্তুন আল্লাই আঁরারে হেফাজত গরক। কি আর এক্কানা বারাইত ফাইত্তা তো? আরো বড় গরি হঅ। আরো বড় গরি হঅ। আচ্ছা, ইয়ান। খাজা গরিবে নেওয়াজ। তইলে গনি ফরি মায়ে রেজাল্ট দিয়ে না? এইছে হন নি? দিয়ে। তো কেন গরিবো? এই বর্ডার গার্ড অল, যা, যাইয়েরে ইবার কদমত ফর গই। তোরা যেইল্লা বিয়াদবি গরি লুডাইয়োস, গিয়া গরিগোস, কদমত ফর গই আগে। যাইয়েরে যেনে এনে উট গোড়া তুল গই। কি গরা ফরে আঁই এক্কান বেবস্থা লইর। তরাতরি যাই মত্তর ইতারা। ফঁতে ফঁতে বর্ডার গার্ড অল যাই যাই চিন্তা গরের, গুনো মানুষ তো, আকল আছে তো। ওডা, যিবার জবানে শত শত উট গোড়া লুডি গেইয়ে গই, নিচ্চয় বড় উগ্গুয়া শক্তি লইয়েরে আইস্যে। যাইয়েরে কদম বেড়াই ধইরগে খাজা গরিবে নেওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহিরে। অনরে চিনিত ন ফারি, অনে মহাপুরুষ। অনে মহাপুরুষ। বড় গরি কঅ না। অনে আঁরারে কমা গরন, মাফ গরন, উট গরারে এত ফিডা ফিডিলাম, অনে চেক ফইজ্জন্ত দি, উগ্গোয়াও ন উডে। হদে চিনিত ফাইরগুন না, খাজা গরিবে নওয়াজ হদে এহন চিনিত ফাইরগুন না? হদে চিনিত ফারগি, হদে ফারিলে হাম অই গেইয়ে গই। যঅ, আঁই খাজা গরিবে নওয়াজ, আওলাদে রসুল আঙ্গুলর ইশারা দি, উট গরা উডি গেইয়ে গই। যাইয়েরে দেকেদ্দে বেগ্গুন কি অইয়ে? থিয়াই গেইয়ে গই। হুজুর, অনর টার্গেট কি? হদে টার্গেট অইলদে গাছ ফুজা, বাঁশ ফুজাগুন বেগ্গুন ছাড়ি দেনি, আল্লারে বিশ্বাস গর, নুরুন্নবীরে কবুল গর, কাবারে কবুল গর। হদে গরি ফেলাই, কেন গরা ফরেদ্দে? হদে তইলে জান্নাতর টিকেট লঅ। لا إله টিকেট বর্ডারর ইয়েন নো, ইয়েন এক্সট্রা দি দিয়ে। বুইজ্জ? আল্লায় কবুল গরিবার তৌফিক দক। তইলে চিন্তা গরন। বিশাল ঘটনা। শেষ ফর্যায়ে ফিত্তেরাজ হঅদ্দে কি, ইবারে দুঁরাইয়ুম দে কেনে? বে যে হল লই ফেলাইয়ে, যে গেইয়ে তে বাইজ্জে। শেষ ফর্যায়ে হদুয়া ফালোয়ান ফাটাইয়ে, খাজা গরিবে নওয়াজরে ঘিরি ফেলাইবার লাই। খাজা গরিবে নওয়াজ ইবা তঅ আল্লার অলি, বেলায়ত। হঅনা ইবা বেলায়ত ফ্রাপ্ত অলি। যিবা বেলায়ত ফাই ফেলাইয়ে, ইবা মরি অমর। ন মাতর কা? যিবা বেলায়ত ফাইয়ে, ইবা মরি অমর। ইবার 300 বছর, 1500 বছর বাদঅ কুঁড়িলে যেইল্লে শরীল, দিয়ইল্লে তাই গেইয়ে গই। কিয়া? কিয়া? ইবা নবুয়তর রসুলরে কুশি গরি ফেলাইয়ে। ইবা আল্লারে কুশি গরি ফেলাইয়ে। বড় গরি কঅ। এক্কান বড় গরি কঅ না। কবুলিয়ত ইন বড় ডঁর জিনিস। জুন্নুন মিসরি রহমতুল্লাহ আলাইহি, একজন আল্লার অলি। ইবা মাছ দইত্তো গেইয়ে, উঁয়ার মাইয়াফোয়ারে লই গেইয়ে, উগ্গোয়া ছোড মাইয়াফোয়া আছিল ইবার, তাঁর মাইয়ারে লই গেইয়ে। কেত্তু উগ্গোয়া মাইয়াফোয়া অন মানি জান্নাতর খুশখবর। ইয়া তো মাইয়াফোয়া অইলে তো বেড়াই যঅ গই, বিরক্তি অই যঅ। আঁর নবী হঅদে, 50 ফোয়ার বাফরে জান্নাতর সার্টিফিকেট দিত ন ফারির, কিন্তু যাত্তু উগ্গোয়া মাইয়াফোয়া আছে, ইতারে জান্নাতর সার্টিফিকেট দিত ফারির। ইতা আঁই নবীর লই বিয়াস্তত যাইত ফারিবো। ইয়াল্লাই শুকরিয়া আদায় গরো, নারাজ ন অইয়ো মাইয়াফোয়া অইলে। মাইয়াফোয়ারে লই জুন্নুন মিসরি রহমতুল্লাহ আলাইহি মাছ দইত্তো হালত। তঅ বলকি দি দি মাছ ইন্দি দরের, মাইয়াফোয়ারে দের। মাইয়াফোয়া কিইরগে, গুনে এরে, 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 এরে। আবার ফানিত ফেলাই দের। ইবা দইত্তে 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 দইত্তে, মনে হঅ দুইগে ফইজ্জন্ত অইয়ে, 2-4 ঘণ্টা অইয়ে। হদে ঝি চল, বউত দরা গিয়ে, বেলে চল। ইবা আতিক্কা জুন্নুন মিসরি ফিরিয়েরে দেকে দে উগ্গোয়া মাছও কেনলার অঅ এনে হইল্লা লাগের। আঁরার বাঁআলি অইলে তো গাইলেগুন উন্নত মানর। আঁরার চিটাইঙ্গা মানুষ গাইল ন দিলে বা লাইতর গুম হজম অইতো নঅ। অইছে, ঠিক বিলে হঅর। তার মানি লাইন ফরিষ্কার। গাইল ইয়েন এবাদত না? তঅ ঠিক ঠিক গরর দে। জবানর এক্কান লসা আছে তঅ। তাছির ইয়ান নষ্ট অই ন যার না গাইল দিলে? হাঁছা হঅর নি? গাইল দিলে জবানর তাছির কি অই যাগই? নষ্ট অই যাগই। জুন্নুন মিসরি রহমতুল্লাহ আলাইহি মাইয়াফোয়ারে হঅদে, "অ ঝি, এদুয়া মাছ দইল্লাম, তুই কিইরগুস দে গুন?" হঅদে, "আব্বা, মাছ তুঁই দরিয়েরে যেত্তে আঁরে দিতে, এইল্লে এইল্লে ন গরে?" উন ন মাতর কা, মাছে কির দে? হঅদে, "আব্বা, আঁত্তু মনে অইয়ে দে আল্লাহ, আল্লাহ, এইল্লে গরের ফান লাইগ্গে। ইয়াল্লাই মাছগুন ছাড়ি দিই দে।" কি, বড় গরি কঅ না। জুন্নুন মিসরির ঘরর মইধ্যে বলে আল্লার জান্নাতি খাবার আইস্তো। ফেরেস্তার মাইধ্যমে জান্নাতি কি আইস্তো? খাবার আইস্তো। কিছু বছর ফরে মাইয়াফোয়া মারা গেইয়ে। ছোড মাইয়াফোয়া ইবা কি গেইয়ে? খানা নাই। এক দিন যার, দুই দিন যার, তিন দিন যার, আত দিন যার। খানা আর ন আইয়ের। শেষ ফর্যায় জুন্নুন মিসরি রহমতুল্লাহ আলাইহি এস্তেখারা গরি আল্লার হাছে ফুছার লর, "অ আল্লাহ, আঁর মাইয়াফোয়াঅ মরি গেইয়ে, খানাঅ বন্ধ অই গেইয়ে, ন তো বুঝির।" গাইবত্তুন আবাজ আইয়ের দে, মনে অদে এতদিন তুঁয়ার ফিরগিরি চইল্লে বুলি, হঅদে নঅ, একমাত্র তুঁয়ার মাইয়াফোয়ার উছিলা জান্নাতর খানাগুন আইস্তো দে। আহা। মাইয়াফোয়াগুন হত নিয়ামত, চিন্তা গরো। আল্লায় কবুল গরক, আমিন কঅ। তইলে খাজা গরিবে নওয়াজ রহমতুল্লাহ আলাইহি। তইলে আঁই হতান সংক্ষেফ গরি ফেলাইর এগুন। তইলে হদুয়া বলি ফালোয়ান ফাটাইয়ে দে, এই খাজা গরিবে নওয়াজর এইল্লা হাজার হাজার ঘটনা। ইবারে বার গর। মানুষ বেন্নাই 20-25 জন। বলি অলরে হঅদে আস্তে গরি আলগাই লবি। তুই ন ফারিলে ইবারে দিবি, ইবা ন ফারিলে ইবারে দিবি। আস্তে আস্তে, আস্তে আস্তে লই যাবি, বর্ডার ফইজ্জন্ত লই যাবি, আলগাই লইয়ে রাস্তা গরি বার গরি দিবি। বেয়াদবি টেয়াদবি ন গরিস। ইবা অইলদে নরম সুরর ভাষা। খাজা গরিবে নওয়াজ বুঝিত ফাইয্যে না? এইছে হঅন নি? نظرت إلى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصال. السلام. এই না? তো ন হইবে না? ওই, আঁই তোঁয়ারা আঁরারে সিঙ্গেল দিতাম হইদ্দে। আচ্ছা, তইলে আঁর টাইমও প্রায় হাঁসাইয়্যে, হুজুর বড় আইস্যে বুলি হর, তইলে ইয়ান নান এখর। তইলে বিয়াগ্গুন যেত্তে বলিঅল আইস্যে, তইলে نگاہ ولی میں یہ تاثیر دیکھی، بدلتی ہزاروں کی تقدیر دیکھی۔ السلام. খাজা গরিব নওয়াজ বলিঅল যেত্তে আইয়ের, ইবা উগ্গা জলি জিকির শুরু গরি দিয়্যে। حسبي ربي جل الله، ما في قلبي، نور محمد إلا الله، حسبي ربي جل الله، ما في قلبي، نور محمد. জিকির চলের না? জিকিরের কারণে মানুষর মরা কলব কি অয়? ألا بذكر الله تطمئن القلوب. জিকিরের দ্বারা মানুষর কলব, মরা কলব কি অয়? জিকির যেত্তে চলের, বলি বিয়াগ্গুন ডাকাত আইস্যে। হদ্দে ওডা টানের দে সুন্দর লার অইছে। ইতারা সুরে সুরে টানের দে কি লার? সুন্দর লার। এইল্লা মাইজভাণ্ডার দেইন ন পারে দে বউত মানুষ নাই নি? ধরে বেডা, এঁডে বেদাত চলের, শিরিক চলের, ন যাইয়্যুম, এঁডে ন যাইয়্যুম। আর একদিন বন্ধুর তালত বাজি গেইয়ে গই। বন্ধুর মন রক্ষা গরিবার লাই অইলেও গেইয়ে গই। এহন যা অইয়্যে দেখেদ্দে, উইতে বন্ধুর আগে ইতে ঢুলের। ইতে হদ্দে কিরে? ইতে এঁডে শিরিক বেদাত হইতো, ইতে ঢুলে দেখিলে। কিরে ওডা তুই ঢুলর কা? তুই তো এঁডে বেদাত হইতি। হদ্দে ঢুলিদ্দে না বেডা, ঢুলার দে। দেদে চোক কাড়ি ফেলাইয়্যে, দেদে হত্তা খুলি ফেলাইয়্যে উঅরর গুয়া। ইতে হদ্দে আল্লাহরে, নিচর গান লাইত্তারে নি। কারণ যিবা বেখাই গরে হযরতে ইবারে আগে ধরে তো। বুইজ্জো হন নি? যিবা বেখাই গরে গাউসে ভাণ্ডারী আগে ইবারে ধরে, এইল্লা হত শিয়ানা মানুষ এঁডে লেন্ডা ঘুরার দে। ঠিক নি? অলি আল্লাহর লই বেয়াদবি ন গরিবো। তোঁয়ারে হয়েক দিন নাচিবেল্লাই সুযোগ দিয়্যে দে। বুঝিবে দে ফুন্দর লুঙ্গি খুলিয়েরে ঘুরিবি দে। লেজ কলা তোয়াই পাইতি ন। হত শিয়ানা শিয়ানা মানুষ, কোটিপতি, শিল্পপতি জামেয়ার মাঠত গড়ার দে। হইতো হন নি? উন আল্লাহর অলিল্লাই কিচ্ছু না। গাউসে পাক রদিয়াল্লাহু হইতো দে, আঁই জীবনত হনো রাজা বাদশার দুয়ারত ন যাই, ইবাত্তে প্রয়োজন অইলে আল্লায় আঁরে কবুল গইল্লে ইবা আঁর দুয়ারত আইবো। বড় গরি হঅ। জিকির যেত্তে চালু গরি দিয়্যে, ইতারা বিয়াগ্গুন গোল গরি বইস্যে। সুন্দর লাগতো। এক্কো জিকিরত লাইন যেত্তে গলাই দিয়্যে, আরে বাপ রে বাপ, এক্কো জিকিরত 40 দিন। আইস্যে দে ইবারে আলগাইবার লাই, এহন এগুনরে এহন আলগার। বিয়াগ্গুনর টেং সারাই দিয়্যে। যাক, আলহামদুলিল্লাহ, আঁই জাহাঙ্গীর হুজুররে দোয়া গরিগন। আল্লাহ যেন জান মাল হেফাজত গরক, আমিন। আঁরার সুন্নিয়তর রত্ন ভাই মাওলানা আল্লামা কারি মুহাম্মদ তারেক আবেদিন মাদ্দাজিল্লাহুল আলী বারাকাল্লাহু তাআলা ফি হায়াতি, আঁরার মাঝে তশরিফ আইন্নে। পুরজোশ আলোচনা গরিবো, তারপর আঁরার হুজুর আইয়ের, আঁরার লাই এক্কানা দোয়া গরিগন, আমিন। আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু।